Per i mutons ie la familia na stiza che ti juda a crëscer, ma che tl medemo mumënt juda ënghe a crëscer si genitores, ti giaurian la porta ala sodesfazion, ma ënghe ala respunsabilità. For plu copies tol la dezijion de adoté mutons. L ie n mesun tres chël che n devënta genitores, ti judan a chi che à de bujën. Sambën ie l aspité, tl vëira senificat dla parola, n pue' autramënter. Nell'attesa biologica una mamma, dal momento che rimane incinta, incomincia a sentire dentro di sé che cresce qualche cosa. Quindi fin da subito ci sono delle trasformazioni fisiche che naturalmente ti fanno capire che stai aspettando un bambino. Per le mamme adottive invece tutto questo non c'è, no? L'attesa è molto più lunga, non sono più i solo 9 mesi, ma si tratta di alcuni anni. Non senti niente all'interno del tuo corpo, è tutta una questione molto mentale, di pensieri, di aspettative, di preoccupazioni, di domande che ci si pone, no? Ma propi per chël ie stata la legrëza de Alessandra y de Helmut scialdi granda, canche i à ancuntà per l prim iede l mut Alejandro. Y chësc per l stlù ite tl cërtl nuef dla familia. E quando hanno aperto la porta, che l'abbiamo visto, è stata un'emozione grandissima, è stato un amore a prima vista, no? Perché c'era sto bambino che ci guardava con gli occhioni sgranati, ci osservava e chissà cosa girava nella sua mente, no? Visto che eravamo due persone completamente a lui estranee. E ce lo hanno dato in braccio e lui si è affidato completamente a noi fin da subito, non ha pianto. Plu tert se à juntà pro la muta Damaris. I mutons adotives vën suvënz da situazions problematiches y uniun à n'autra reazion canche l ruva te na realtà nueva. L'infanzia lavia ulovela eigentlich plu lecurdé puech y nia, no? Bonamënter, me imagini che la ulova nia se lecurdé. A vel' moda ala mefun ulù desmincë la realtà dla Colombia. Y tlo ala bele snel ulù jì al asilo, ulache la à pona abù ding cumpanies drët debota. Se ala fat cumpanies, y la fova pona snel una de chëles che menova n pue' la roda, l Wirbel, no? Sanat y Sueli ie unic tëuc su da Martina y da Patrick. L grant vën dal'India y la mëndra dal'Etiopia. La prozedures burocratiches ne n'ie n chësc cont nët nia scëmples. Cioè, muessen n iede fé dumanda al tribunal di mëndri, pona muessen se abiné valgun iedesc cun la culaburadëures dl soziel y cun psicologs, che vën ënghe a fé a cësa, a cialé y rujené dla vita, de dut, pue' dut coche l ie la familia, y pona muessen fé truepes y truepes papieresc. Chisc papieresc muessa po vester ciancei tl nglëisc, y dal nglëisc tla rujeneda dl luech ulache n va a tò l mut, y dut à si tëmps. Ntant vën nce i mutons njeniei ca per ruvé tla familia nueva. Dijon, lavia l Sanat, che ie ruvà dal'India, iló la munighes cëla ganz sun chisc mutons, ëiles prova bele ti spieghé danora che ëi ruverà tl'Italia, che ruva i genitores a l tò, perchël fovel bele preparà, per chël che la jiva cun si doi ani. Dijon, cun doi ani iel mo pitl, dijon, ël savova nia da rujené, ël capiva la rujeneda, l bangla che i rujenova lavia. Y perchël tl prim fovel n pue' rie. Sambën, ruvon nëus doi tlo, prim doi tei blanc che vën a l tò, n'autra rujeneda, nsci, però po ël se à pa ganz schnell, ël se à pa schnell ambientà, y po tl prim se ài ënghe cunsià, canche son tlo, nia de fé unì duc i parënc adalerch y einfach n iede che ël se usa, sté n pue' cun nëus, y po bel plan for slargë l cërtl. Tramedoi se à vivù ite drët bën te si cësa, dassënn desfrënta dal mond da ulache i vën. N possa propi dì che i ie a duc i efec doi da tlo, y nia mé pervia dla rujeneda. A mi me sà bel matematica, ladin, y tudësch y talian feji n pue' plu ert, a mi me sà bel sport, me sà bel Fußball y judo. Y a mi me sà drët bel a fé Spiele cun mi familia y a fé na batuleda cun mi cusins. Mi cumpanies ie la Emily, la Marta, y vede for cun ëila a crëp, y feje ënghe pastl. Ma nia mé pra na mëisa da pastelné se sënti bën. Nce pra mëisa ài giatà i gusti de un da tlo. Ëi, ti sà pa plu bon l maië talian, belau, a Sueli l maië da tlo, bales y crafuncins, y Sanat chël maia scì gën lasagne y pasta, y ëi à bën chël model, tot sar come in conda saur, ëi à bën chël model. Purempò iel per l'omes adotives suvënz de mpurtanza mantenì y valorisé i aspec culturei dl luech da ulache si mutons vën. Canche fajon la festa dla lums, l Diwali, iló possa i mutons mëter ntëur duta la stua, metons su tei pitli cëires, pitla lums, y pona mpion la lums, lascion jì mujiga indiana, y pona eben coche dan uni festa iló maions pona te stua, y pona a d'ëi ti sà ganz bel, pona fajons dut scur y mpion chësta lums, y se lecurdon eben che tl'India n chësc di mpëia ënghe duta la lums. Ntan l aspité ova Martina abù na bona idea per i fé sentì bën n iede che i fossa unic tl'Europa. Chësc aspité a mi me pesova n pue' tl prim, ma po eben tant me ei pensà, po feji l miec dainora, y po me ei pensà, é scumencià eben a fé l liber per Sanat, ntant che l ruvova, é scumencià a fé de tei pitli dessënies, y é metù adum eben si storia, cie che savove nsci de ël, cie che me imaginove, y chësc liber eben po, che ie nce suvënz sën ti conte mo la storia eben coche l ie ruvà ca, no? Y ala fin, do n grum de tëmp, ài audì che ëi possa tò su n pitl mut. Ëi se mpënsa: co saral pa? Saral pa n pitl mut o saral pa na muta? Saral pa pitl, saral pa grant? Alessandra à nce fat n liber y ie stata bona de l publiché. N var mpurtant per ti nsenië al mut da ulache l vën y per duc chëi che ulëssa tò su mutons. A quel punto ho iniziato a presentargli questo libro, a leggerglielo, a fargli capire che lui proveniva da un altro paese, lontano, oltreoceano, dove le persone sono più abbronzate, comunque ci sono persone dai biondi ai neri neri in Colombia, no? Visto che la varietà è molto ampia, e quindi attraverso questo piccolo libro ho cercato di raccontargli la sua storia. Nscila se à Alejandro y Damaris integrà drët bën. Tramedoi ie drët sportives, atives y à nce truep cumpanies. La familia Irsara à tëut su trëi fredesc dal Brasil. L nuef troi dla vita ie per Roman y si fëna Michela stat al scumenciamënt na gran mudazion. Zënzater ince nos come copia un albü n periodo nia tan saurì, da can messun se ausè a avëi dal dé ala nöt trëi mituns te familia, che an mëss ti dè da mangé, che an mëss trà sö, che an mëss porvè de ti insigné valch, y zënzater dêl ince n pü' de problems, fina che an s'un capì genau sciöche la à da funzionè, de che an n'é nia geniturs, mo an l dovënta. An l dovënta bel plan. Ma por ëi él zënzater stè n cambiamënt da blanch a fosch, passè dal Brasil a l'Italia, dijun mo, plü co ater tl monn dles munts, sciöche al é chilò da nos. Y sigü ól dër gran a messëi se ausè a n lingaz nü, nia ma a un lingaz, mo a trëi lingac, a na cultura nöia, a n modo de vire nü, y zënzater stè n gran impëgn ince por ëi. Y mpo à Sabrina, che ie unida tëuta su cun 7 ani, mo mantenì velch dla maniera de viver dl Brasil. Bo, la mentalité, insoma, datrai. I sa can ch'i feji valch, spo dopo dij, l mi fre dij che i sun tan lënta. Chël, insciö, sce al é chël, la mentalité, ince i sun plü brasiliana, mo al podess ester datrai. La Lässigkeit, l modo de vire insciö ala lisiera, che por nos magari sigü nia optimal, dijun, aldedaincö, sciöche nos la odun, però... Ai se vir saurì, magari ince tröpa jënt da chilò che podess tó n ejëmpl da ëi. L modo de vire sudamerican en general é zënzater n modo de vire plü saurì co chël da chilò. Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó. Bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, bere. Vitor à laite la pascion per la mujiga, n'autra carateristica tipica dl Brasil. Y ntant a Lucas ti sà plu bel a stripé cun la codla. Canche l ie sun ciamp a fé damat cun si cumpanies, iló se sëntel da cësa. Soghé cun l palun, y can che al é les partides de calcio cuntra, tipo Brasile y n'atra squadra, ailò tëgni al Brasil. I mutons tëuc su mantën suvënz n liam drët sterch cun si nazion d'urigin. Iló pro uel l ënghe ti vester n genitor a cialé inant, fé programs y se fé vel' pensier sun l daunì. E abbiamo anche messo in conto il fatto che prima o poi forse vorranno andare là, o ritornare là a lavorare o a vivere o a metter su famiglia, no? È chiaro che adesso la cosa è molto lontana, quindi la viviamo abbastanza serenamente. Poi, quando sarà il momento, non so se riuscirò a essere così serena e tranquilla come lo sono adesso, ma comunque sicuramente è una cosa a cui abbiamo pensato. Te na sozietà ulache la pleia dl razism ie purtruep mo prejënta, ie chësc ënghe n pensier che i genitores se fej n chësc cont. Y canche i ie ruvei tlo, iesi stac tëuc su bën dala populazion, dai autri, dala jënt, dai parënc, i diní. Y fin a śën ne n'ai nia abù l problem che i vën da n auter paesc, po vester canche i sarà mpue majeri, sarà l problem, sce mpue majeri, po vester ënghe. Questo già è salata e poi una... Sce bën che l bujën de adoté fossa grant, iel mo do la rata puec chëi che tol la dezijion de tò su n mut o na muta. Ma io penso che ci sono molte persone che vorrebbero adottare, soprattutto donne, però il problema è che tanti uomini vedono, per formare una famiglia ci dovrebbe essere la mamma, il papà e dei figli biologici, quindi sangue del proprio sangue. E quindi spesso il problema dipende più dall'uomo. Cie che unirà ie tla stëiles. Ma una na particularità se tulerà chisc mutons pea tres duta la vita. Dalonc da cësa à ëi si sëul'oma dl vënter y tlo à ëi abinà n'oma dl cuer. Storia dl mut. L fova doi ëiles che ne se à mei cunesciù. Una ne te lecordes nia. A l'autra ti dijes mami. La prima te à dat la vita. La segonda te à nsenià a viver. La prima te à crià l debujën de amor. La segonda fova tlo per te l dé. Una te à dat la naziunalità, l'autra l inuem. Una à udù ti prim sorriso, l'autra te suia la gotes. Una te à lascià, l fova dut chël che la pudova fé. L'autra priova per n pop. Y Chël Bel Die l'à mandeda da te.